Mase tua, aiy. Manga rezeki ngasang anak ise. Lasing bidan di hari te mori ngaran, nggitu kole ite. Nggitu kole, ende tana bama ite mai tana. Reweng dise kali ga kamping ite. Ai weli diha Alba. Tambang kaeng be mose nai diha ce tana Papua. Karena kat di'a lakon. Hitu miti te mori ngaran. Karong salang, de ngira. Boto ngejong one salang cewe. Mau one salang guru. Lako one sama motor. Neka manga batang pangga, neka manga ronggo ronggo, neka manga ronggo ronggo, sana coba itu nai. Lakon salang. Karena kat di'a lakon. Ting, dan dia rakan ali di kaya mori ngaran, di kulit dia naga, di kulit dia di tana, di tema cama ya saya. Riang selami. Kalau toko pertama itu. Mong, mai hitu mai ka? Ai weli kat motor apa ya, te anak masang mana dari diha Alba ce tana Papua. Ole, olong te ngani mori ngaran, nggitu kole. Jaga, nggitu kole di tana main. Ngong hitu ga. Jadi, kut neka manga, gitu, terus. Kudut dua tali gula, tene kacu manuk, neka pala salang, nggitu kole. Ho'o cepa latang te ite, ho'o tuak. Manuk kontengan di'a dite, kut kapu guna ngasang anak. Rezeki diha ata tebis te mori ngaran. Ce salang kole kamping ite ata pangga pa'ang longang, nggitu kole mengan sekip itu suku, itan ruang ruan pangis, kut nai ca anggit tuka ca leleng, kete kut senga di'a keta lite ruan diha Alba. Nggitu kole ngasang mako ya, nai sairi lain diha ce tana Papua. Nggitu kole ende empo. Ngasang mina. Ngasang mina. Reweng dise kali ga kamping ite. Ai ite te bidan di'a mancing alis. Kaeng mose nai diha Alba, mancak nai wajib kali saya. Masih. One na weli na ca motor. Te cepet sekola na, lako one salang ni kurita. Boto bejong one salang cewe. Lako na motor diha. Nomor salah do. Reweng dise kali ga. Kut neka manga batang pangga, neka manga ronggo, neka ma renul sudah nol sewa de nain. Karena kat lakon one apa. Mo dua. Hitu mi dia sendang lebih kang oke du wakar. Tei mi tei boyok boyok ke baca kesaran. Kut neka manga rigitis one polso oke aku makan. Gua porso. Karena kat ya lako. Geleng gelau. Jadi kut neka manga batang pangga. Kudut dua tali gula tene kacu manuk, neka ma pala salang, nggitu kole nuka kole manga neka ma di pokoknya do mata. Nomong ite ata pangga pa'ang nggalu ngaung, nggitu kole mengan sekip itu suku, tan wang uan pangis. Ho'o cepa latang te ite, ho'o tuak. Ce salang kole. Kanti dengan Sandi Loko, Sima Loko, ata poli lonto cama le ranga de Morin. Liwat dia bayar ha, mana. Ite lokon ata. Ite kese di'a lele mantan sama ada Sandi Loko, habis Sima Loko, ata poli lonto cama le ranga de Morin. Waktu dia bayar ha le mai. Itang kat morong ulu uan pangis. Kut nai ca anggit tuka ca leleng keta mai, kut senga di'a keta lite. Reweng ngasang anak. Tae de ibu atu kat dise nga. Ite ngasang pot. Iya. Reweng dise kali ga kamping ite lokon ata. Ai ite te kawe mose nai di Alba. Bidan di'a bancingan. Di cumangan. Weli na motor opean. Kudut te cepet sekola, kudut lako be nggere olo. Te tambang kawe mose nai di ce tana Papua. Karena kat di'a lakon. Ite te mu olon. Te wiang gerak mancing alis. Kut neka ma batang pangga, neka manga ronggo ronggo. Neka ma renul urus renan coba de nain. Kut neka ma bejong one salang lanjut. Tai neka ma ngo one salang gong. Amang aka kartana kapande hoeng bekia gewakan.